السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تُہۍ ٲسِو سٲری زانان، کینٛہہ دۄہ برونٛہہ گُزریو یہِ بوے قطرس منٛز، تہٕ سٲری چھِ أمۍ سٕنٛدِس جنازس انتظارس۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن أمِس بٲیِس جنت الفردوس عطا۔ أمِس اوس ناو سجاد احمد۔ یہِ کوٗتاہ نیک سیرت چھُ اوسمُت۔ یہِ چھُ مٲلِس ماجہِ خٲطرٕ مُصیٖبت، پَر وطنَس منٛز یِتھ کٔنۍ اَکھ جوان نیٚچوٗ مَرُن۔ گۄڈٕ وٕچھو أسۍ یہِ ویٖڈیو کِلِپ، اَمہِ پَتہٕ کَرو أسۍ مزیٖد برونٛہہ کُن کَتھ۔ اور یہِ چھُ تٔمِس لۄکُٹ ہیوٗ بَچہٕ حظ۔ وٕنکیٚنَس چھِ أسۍ تۄہہِ لایِو ویجوَلز ہاوان ریڈ بُگ ماگامَس منٛز حظ۔ سجاد صٲب، یِمَن ایٚکسِڈنٹ گٔیو حال حالٕے، ترٛےٚ، ژور، پانٛژھ دۄہ برونٛٹھ گٔیو تِمَن ایٚکسِڈنٹ حظ۔ اور تِہنٛز یۄس ڈیڈ باڈی چھِ، سۄ واتہِ آز یور، اور آز گژھِ تِمَن ییٚتہِ نمازِ جنازہ ادا حظ۔ اور تُہۍ وٕچھِو، کۭتیٛاہ چھِ وٕنکیٚنَس، اگر یپٲرۍ ہاوُن، کۭتیٛاہ چھِ وٕنکیٚنَس حظ، یِم تٔمۍ سٕنٛدِ نمازِ جنازہ خٲطرٕ چھِ پیاران۔ حالانکہ تٔمۍ سُنٛد گرٕ گٔے نہٕ أسۍ وٕنہِ کِہیٖنۍ حظ، تٔمۍ سٕنٛدِ گرِچ حالات کیٛاہ چھِ۔ ییٚلہِ مےٚ ہیٚرِ پٮ۪ٹھ وٕچھ، مےٚ کوٚر نہٕ دِلَن کِہیٖنۍ کہِ وٕنہِ گژھٕ بہٕ توٚتنَس حظ۔ البتہ ییٚتہِ کٮ۪ن پرٛژھو أسۍ، کیٛازِکہِ یِم ٲسۍ پیاران، مےٚ سمجھ مُنٲسِب یِمَن سۭتۍ تہِ کَرو سجاد صٲبَس مُتعلِق کَتھ۔ سجاد صٲب کۭتیٛاہ اَصٕل اِنسان چھِ ٲسۍ مٕتۍ، اور اللہ تعالیٰ ہَن چھِ تِمَن کینٛہہ چیٖز عطا کٔرمٕتۍ، تِم ٲسۍ مٕتۍ تٔمِس گاڈ گِفٹ حظ۔ تہٕ ییٚتٮ۪تھ اوس اَسہِ وٕنی تہِ اَکھ بوے حظ، اوس اَسہِ۔ السلام علیکم ورحمتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یُتھُے تۄہہِ کر لٔجوٕ یہِ پتہ حظ، یہِ کر لٔجوٕ تۄہہِ پتہ یُس حظ سجاد صٲبُن واقعہ، کر؟ یہِ حظ گوٚو اوترٕ اَسہِ، أسۍ چھِ کالہٕ شۄنٛگِتھ راتھ سٕنٛز 3 بجے۔ اَسہِ کوٚر تَتہِ، اَسہِ چھِ بَچہِ زٕ تَتہِ، ترٛےٚ، واریاہ بَچہِ چھِ سٲنۍ تَتہِ۔ ٹھیٖک حظ۔ تِمو کوٚر فون، دوٚپُکھ، ہے، اَسہِ کوٚرُکھ نہٕ کُن، یِمو کوٚر أمۍ سٕنٛزِ، مےٚ سٕنٛزِ، مگر تٔمِس ووٚن نہٕ یِمو کینٛہہ۔ ٹھیٖک حظ۔ پَتہٕ ووٚن تٔمۍ، تٔمۍ کوٚر برادَرَس فون، تٔہٕنٛدِس برادَرَس، تٔمۍ، یِتھ کٔنۍ گوٚو واقعہ تہٕ گام گوٚو أتھۍ سۭتۍ بیدار۔ ییٚلہِ اَکھ أکِس سۭتۍ فونُک رٲبطہٕ گوٚو تہٕ گامَن کٔر نہٕ نِندٕر کینٛہہ۔ اَتھ وجہَس پٮ۪ٹھ کہِ یہِ اوس آز برونٛہہ پانٛژھ ٲٹھ ؤری اوس یہِ گژھان یِوان، اَکہِ دۄیہِ وٕہٕرۍ، ترٛیٚیہِ وٕہٕرۍ اوس یہِ اورٕ یِوان۔ وجہ اوس یہِ، أمۍ ٲس گرٛیجویشَن کٔرمٕژ، اوس بِچارٕ پننٮ۪ن حالاتن منٛز مٔزوٗرۍ کران۔ أمِس ٲسۍ ترٛےٚ بچہِ، ییٚمہِ ساتہٕ أمۍ خانٛدر، أمۍ ترٛوو عیال أتی، یہِ گوٚو مٔزوٗرۍ کرنہِ تور۔ اَمہِ پتہٕ چھُنہٕ یہِ اَسہِ پتہ، اَمہِ پتہٕ پٔتِمیو ترٛےٚ دۄہ پٮ۪ٹھ گام، کتھ چھِ أسۍ، کتہِ چھِ أسۍ، کتَتھ وٲتۍ تہٕ کیٛاہ گوٚو۔ صبر دِنو اللہ تعالیٰ۔ اَسہِ چھُنہٕ تَمہِ ساتہٕ کُنہِ، یہِ اوس بِچارٕ مُخلص بچہِ، کردار وول بچہِ، ییٚمۍ زن وُنیُک تام یتھ گرٛیجویشَن کٔرِتھ اوس یہِ۔ تۄہہِ چھُو پتہ، پٔتمٮ۪ن کینٛژن ؤرین حالات کم گٔے، یِمو حالاتو أسۍ مجبوٗر کٔرۍ مٔزوٗرۍ کرنہٕ خٲطرٕ، چاہے أسۍ کانٛہہ سۭتۍ M.Ed آسہِ، B.Ed آسہِ، گرٛیجویشَن، ڈاکٹر، PhD وغیرہ، أسۍ گٔے بیکار، ییٚلہِ بے روزگار گٔے، اَسہِ پیوٚو اَمہِ موٗجوٗب پَنُن پان داوَس لاگُن، عیال حال أتی ترٛاوُن، درٛۄجر گوٚو، اَسہِ پیوٚو فارین کنٹرین منٛز مٔزوٗرۍ کَرٕنۍ۔ فارین کنٹرین منٛز اوس رب العالمین سُنٛد مشورٕ، تٔمۍ تہِ کوٚر اَسہِ سپوٹ، أسۍ وَنو سپوٹ یَتھ خۄداے سُنٛد، کیٛازِ ییٚمۍ اَسہِ یہِ امتحان ترٛوو، خاص کر سٲنِس علاقَس، خاص یَتھ سٲنِس گامَس، یِم زَن أسۍ راتھ دۄہ نِندٕر چھِنہٕ کران، سٲنۍ لۄکٕٹۍ بٔڑۍ، زَنہِ مرد، یِم زَن واریاہ دُکھی چھِ، یِمن نہٕ یہِ دُکھ چھُ ژَلان کینٛہہ، یِمن یہِ کردار وول تہٕ با کردار بَچہِ اوس، یہِ چھُنہٕ اَسہِ مَشان حظ کینٛہہ۔ اللہ تعالیٰ دِنو صبر، اللہ تعالیٰ دِنو صبر۔ یہِ چھُ اَسہِ أمۍ سُنٛد زبردست افسوس۔ اَتھ کیٛاہ کرو؟ یہِ چھِ اُمتِ مُسلِمَس گُزٲرِش، أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ کٔرۍتو نیک دُعا، کیٛازِ یہِ اوس ذہنی بچہٕ۔ بہٕ چھُس بیٚیہِ تہِ حظ گُزٲرِش کران، یِم تہِ وٕچھان چھِ نا سون لایِو حظ، یِم تہِ سون لایِو وٕچھان چھِ حظ، أمِس سٲنِس بٲے سٕنٛدِ خٲطرٕ کٔرۍزیو دُعا۔ یہِ اوس دُعا، نفژٕ بِلکُل۔ ترٛاونہٕ درٛامُت ییٚتہِ، یہِ اوس نفژٕ ترٛاونہٕ درٛامُت۔ نفژٕ کیٛازِ؟ ترٛاونہٕ درٛامُت، تۄہہِ چھُو بِلکُل پانَس پتہ کہِ عیال موٗجوٗب کیٛاہ چھِ کران کیٛاہ چھِ پنُن کران؟ مول موج حظ۔ اور یہِ مول تہِ اوس نفژٕ ترٛاونہٕ، نفژٕ یہِ حظ اوس ترٛاونہٕ درٛامُت حظ۔ گرٛیجویشَن کٔرِتھ یہِ بچہٕ۔ تُہۍ چھُو وٕنکیٚنَس أمۍ سٕنٛدۍ بچہِ حظ، یِم چھِ بچہِ زٕ أمۍ سٕنٛدۍ حظ، یہِ چھُس بوٚڑ بچہٕ، یہِ چھُس لۄکُٹ بچہٕ، لۄکُٹ حظ۔ بچہٕ۔ بہٕ ہیوٚکُس نہٕ واللہ، اگر بہٕ أمۍ سُنٛد گرٕ ؤنِتھ ژاوُس حظ، ہے، یوٚتَتھ، کِہیٖنۍ نہ حظ، یوٚتَتھ ییٚتہِ آوُس حظ، ییٚتٮ۪تھ وٕچھ مےٚ سٲری بٲے أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ حظ ییٚتنَس جنازٕ خٲطرٕ پیاران، مگر یہِ چھِ کیٛاہ چھِ آسان یِم زانان حظ، أمِس کیُتھ کِردار چھُ اوسمُت، یہِ چھُ أمِس بُزرگَس أسۍ نَنان حظ۔ کِردار یہِ چھُ کیٛاہ اوس بُزرگَس أسۍ نَنان، أمِس کیٛاہ کِردار چھُ اوسمُت۔ سٲنِس گامَس منٛز واحد بچہٕ۔ یُتھُے بہٕ یور ووتُس حظ، ییٚمہِ نہٕ زَن بَڑِ ژےٚ کَتھ کٔرمٕژ کٲنٛسہِ سۭتۍ۔ ییٚمِس زَن یہِ ہسا یہِ کَتھ، یہِ اوس لۄکٹِس، یہِ اوس اَمہِ برونٛٹھٕے گژھان کٲنٛسہِ، مطلب ژےٚ ما چھِ کانٛہہ چیٖز ضوٚرَتھ؟ ژےٚ ما چھِ یہِ ہسا، ژےٚ ما چھِ نفر ضوٚرَتھ؟ یا وۄنۍ اوس اَکھا ہوت أتی بِچار، تٔمِس گوٚو تَلا بوٗزا، میٛٲنِس بَچَس ووٚن أمۍ، دوٚپُن، "ژےٚ چھےٚ یہِ بٔچی، مےٚ ترٛاو أمۍ سُنٛد فوٹو، یِمَن بَچَن اَنَے بہٕ پَلو، یِمَن بَچَن اَنَے، مےٚ ترٛٲے ژٕ فوٹو پانَے، یِمَن بَچَن تُل ژےٚ پَلو۔" یہِ چھِ یَوٕچ کَتھ۔ اوس رۄب العالمینَس منٛز، بہٕ چھُس دَپان، خۄدا گواہ، مےٚ چھُنہٕ أمۍ سُنٛد کانٛہہ، نہ چھُم رِشتہٕ، نہ، مگر اَکھ اَرمان، اَکھ ہمساے۔ یُتھ بَچہٕ نہ چھُ مےٚ وُچھمُت زانٛہہ تہٕ نہ چھُم زانٛہہ یہِ محسوٗس گوٚمُت۔ مےٚ موٗد مول تہٕ مےٚ گوٚو گَرَس منٛز واریاہ طوفان۔ خۄدا حاضر ناظر رٔٹِتھ، مےٚ چھُنہٕ أمۍ سُنٛد کٕہٕنۍ نفر۔ اَکھ نفر چھُم، یہِ اوس بَچہٕ زینب، أمۍ سٕنٛدِ کِردارُک چھُ مےٚ پھیران۔ أمۍ سُنٛد دیٖن پَسنٛد یُن چھُ مےٚ پھیران۔ أمۍ سُنٛد عزتہٕ کامہِ، گرٛیجویشَن کٔرِتھ بِچارٕ یہِ کَتھ اوس ووت، اَمیُک چھُ مےٚ پھیران۔ وۄنۍ چھِ نہٕ مات تِم بچن، یِمن دِیِن اللہ تعالیٰ صبرِ جمیل۔ بیٚیہِ دَپان، یہِ چھُ کٔرِنۍ۔ اوسمُت اَمہِ وَرٲے چھُ اوسمُت سُہ ڈِزاینِنٛگ تہِ، یہِ چھُ آ، ڈِزاینِنٛگ بِلکُل، پینٹِنٛگ زبردست۔ زبردست پینٹِنٛگ۔ زبردست، زبردست۔ اگر یہِ کُنہِ ساتہٕ کٲنٛسہِ نفرَس وٕچھِ ہا، یہِ چھُ اوسمُت تٔمۍ سٕنٛز شکل بناوان پتہٕ۔ شکل بناوان، بِلکُل، بِلکُل، یہِ اوس زبردست، یہِ اوس نہٕ أمِس بیٚیہِ کینٛہہ۔